Lɛr mɛ wek kä yɛn ji̱ Fangak. Breaking news. Go̱r ɔ bi jɛ subscribe kä bi jɛ like, bi jɛ share. Lɛr mɛ wek kä ji̱ Fangak cɛk. Mi ji̱ ram mi new kä channel mɛ, mi ji̱ ram mi new kä Nas Vision TV, go̱r ɔ bi jɛ subscribe kiɛ bi jɛ like kiɛ bi jɛ share. Ɛnɔ. Gua lɛr mɛ, content lɛr mɛ tɔt kɛ kui̱ ji̱ Fangak, Old Fangak mɛn a Paw kɛn yal nana. Ala Fangak el Kubra, kɛ liɛ wun ka yot. Ruac mɛ wek kä yɛ. Ruac mɛ wek kä yɛ. Go̱r ɔ bia jɛ liɛŋ gua. Mostly lɔŋ wek kä dee jɛ bor, dee jɛ bor, go̱r ɔ bia jɛ liɛŋ gua ruac mɛ ko go̱r ɔ bia rɔ pal piny kɛ liɛŋ bɛ. Ruac mɛ wek kä yɛ. A tämɛni ci dec, a la dec SSPDF. Ca tɛth piny. Ca tɛth piny ja beni. Go̱r ɔ bia jɛ rial, bia rial lakä. Ɛnɔnɔ. Go̱r ɔ wi̱dun ti jɛn na. Wä bɛ cop a nɛy kɛn, wä bɛ cop a nɛy. Go̱r ɔ bia ti jɛn na. Ko dec la jɛlɛ gɔl gɔl, ca jɛlɛ kɛ duɔp kɛl. Ɛnɔnɔ. Jɛlɛ la jɛlɛ gɔl gɔl, ca jɛlɛ duɔp kɛl, go̱r ɔ bia rial lakä. Bi yɛn ruɛdini. Kɛ ɣöö bia jɛ liep bä gɔaa. Kä ŋa̱ yɛ bä ɣöö bia jɛ liep bä gɔaa. Ŋa̱ bi yɛ lo̱ŋ ɣöö bia jɛ liep bä gɔaa. Ja beni kä yɛ. Old Fangak, New Fangak, Paw, Ayot. Go̱r ɔ bia rial kä gɔaa. Nɔmɔ jɛn go̱r bä la̱r yɛ message tɔr mi go̱r jɛ bä la̱r yɛ ɣän gɔaa mɛn kɛ ɣöö ka beni kä yɛ bä. Ɛnɔnɔ. Mɛn dee la lo̱ŋ ɣöö dee la ɣöö mɛ jɔjɔ go̱r kɛn mɛ. Cuarɛ mɛ thop wuni yɛn kɛ thɛrkiɛn. Ɛnɔnɔ wut la may thop ɛlo ci bɛc ni bä. Ɛnɔnɔ kä gua̱cdä ŋa̱ jɛ wä thil mi lam dee may thop. Ɛnɔnɔ ɛn mi tekä South Sudan ɛ ciɛ kum. Ɛnɔnɔ ɛ cieŋ. Ɛnɔnɔ ɛ cieŋ komi ɛ kumä. Cɛ dee jɔc wee kɔn thol mec te te dɛr wi̱ni a päl mec te te kä city. Ɛnɔnɔ dee kɔn rial city kä dee na kulɔ wi̱ni dee kɔn te piny tinɛ. Go̱r ɔ bia jɛ liŋ nɛ mɛ mi ji̱n wä channel mɛ. Mi kiɛ wä jɛ nɛ mɛ go̱r ɔ bi comment, bi jɛ gɔr yes bɛ wä ŋa̱ yɛ wä ci thuk comment kiɛ mi te mi di lar kä kui̱ dee tɔn ni go̱r ɔ bi jɛ lar, mi te malum go̱r ɔ bi lar bi wä ra wä mɛnɛ. Bia tɛmal go̱r ɔ cu jɛ päl wä bi subscribe kä go̱r ɔ bi notification bell bi tuany ko bi ŋuak wä la cop kuan ti thin, bia tɛmal.